ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓜꓴꓻ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ-ꓔꓳ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓟꓶ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓛꓵꓳ꓿ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓟꓬ꓾ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓗꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓫꓸ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓵꓽ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ 1 ꓕꓰ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ ꓟ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ 1 ꓣꓳ ꓦ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ ꓟ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓠꓯꓼ ꓐꓰ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓡꓶ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓢꓲꓹ ꓢꓶꓽ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ ꓟ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓔꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓥ ꓟ ꓦꓯꓼ ꓔꓱ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟ ꓮꓸ ꓖꓸ ꓒ ꓐꓵ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓟꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓳ ꓶ 13 ꓕꓱ ꓟ 35 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 37 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓴ ꓜꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓢ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓢ ꓔ ꓠꓯ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱˍ ꓟ ꓖꓴ ꓜꓲꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓱꓻ ꓔꓴ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓸ ꓔꓳ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓸ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓰ 1 ꓣꓳ ꓦ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 28 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓠꓬꓹ ꓔꓯꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮ ꓕꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓽ꓿ ꓣꓳ ꓢꓸ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓘꓴꓽ ꓪ ꓥꓳ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓘꓴꓽ ꓪ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 25 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 30 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓘꓳ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓛꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 24 ꓕꓱ 51 ꓝꓲꓸ 52 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴˍ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓐꓵ ꓛꓰꓽ ꓒꓴ ꓞꓹ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ ꓟ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸˍ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓰꓻ ꓔꓲꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓣꓱꓽ ꓙꓰꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓪꓺꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓘꓳꓼ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓦ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡ꓿ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓰꓽ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓚ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓳꓼ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓥꓶꓼ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓪꓴꓻ ꓙꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓓꓰ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 13 ꓕꓱ ꓟ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓶꓻ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ꓾ ꓦ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ꓾ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓚꓬꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓜꓳ ꓫꓱꓹ ꓜꓳ ꓝꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿